اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه وسلم. Makanja ni. Matuju ni to. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Hamka beli daun salam. Daun salamnya ada di Kota Rappang. Mendengarkan jawaban salam, sepertinya belum ada yang makan siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu sehat? Sudah makan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sama-sama kita hormati Bapak Camat. Wai, macekki kasi di purana minre Pak Camat. Hebat tu seddi Pak Camat maccerita. Iya. Iya, ustaz saya, guru saya, Ustaz Jamaluddin, iya. Iya. Apa wita guru tertasilang, keju peli guru telaleng. Muslimin, muslimat, mukminin, mukminat yang sudah disunat dan belum disunat yang sama-sama kita hormati. Alhamdulillahi rabbil. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sininna jamaah majlis yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappaka nangi tama korona kedua mabbo Mekka sedding. Memang baru-baru ka pole Mekka. Iya. Iya. Engka mopi ero, anu ero, engka mopi ero parpunna ro, karpunna Ka'bah. Maddekke mopi ero. Iya. Iya. Insya Allah tennani, aja ga marukka nini, ga marukka nini, oleh-oleh. Ewa paca. Ibu, alhamdulillahi rabbil. Pada kesempatan yang berbahagia ini, ada empat pelajaran yang menjadi pelajaran hikmah diterimanya salat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk umatnya bagi orang yang ingin mengambil pelajaran. Siaga, Ibu? Eppa. Siaga, Ibu? Eppa. Saya bukan kampanye, tapi memang empat pelajaran. Sebenarnya mega agguruang melo riala ri lalenna sempajangnge. Mega agguruang melo riala ri lalenna sempajangnge. Tapi mudah-mudahan iye eppae sewa-sewa akan menjadi modal utama, terutama kita ini muslimat Nahdlatul Ulama dan kepada seluruh umat muslim, sehingga hidup kita akan menjadi bahagia, selamat, bukan hanya bahagia di dunia, bukan hanya selamat di dunia, di akhirat kita semua sama-sama selamat. Kita semua sama-sama bahagia. Dan insya Allah kita semua sama-sama memasuki surganya Allah. Mau masuk surga, Ibu? Mau atau mau banget? Mau banget ya? Mau banget atau mau banget gitu loh? Alhamdulillah. Pertama, apakah itu yang pertama? Nomor seddi. Agguruang melo riala sempajangnge iyanaritu sempajangnge makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Sininna sempajangnge iya engkae napparelluang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka maneng wettunna, engka maneng masana, engka maneng wettunna. Sempajang subuh engka wettunna sempajang subuhe, sempajang assara engka wettunna sempajang assarae, sempajang loro engka wettunna sempajang loroe, sempajang magaribi engka wettunna sempajang magaribie, sempajang isyae engka wettunna sempajang isyae. Magani kira-kira ko engka tau massempajang makkukue, massempajang subuhi tette 1 essoe? Usalli farda subahi rakaataini mustaqbilal kiblati adaan ma'muma lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Aga kira-kira pasti matti manekki makkeda, pura mugi aro nanri Pak Buru cella naro passungko cella. Iya. Iyaré'ga engka tau massempajang issa ri wettunna subuhé. Aga agguruang mélo rialaié? Makkeda, setiap sesuatu sininna séwa-séwaé engka maneng wettunna. Engka wettunna subuhé. Makkotoro kédo-kédona sempajangngé. Engka nengka tettong berdiri. Biasaki mita ibu to massempajang tettong matteru. Dé nengka nasuju. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya, biasaki mita tau massempajang subuh ruku matteru. Biasaki ruku matteru. Biasaki mita tau massempajang suju matteru. Dé nengka natojo natetto-tetto. Biasa. Artinya apa? Apa pelajaran kita mau ambil? Ini pelajaran penting yang kita harus aplikasikan di dalam kehidupan kita. Makkeda idi atanna Puang Allah Ta'ala, kalau hari ini makanan anre sipennita marejjing mopi, jangan berkecil hati. Engka matu wettunna nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala parukku sedda dalle'ta. Kalau hari ini belum dapat jodohnya, jangan berkecil hati. Suatu saat nanti Allah akan bukakan jodoh untuk kita semuanya. Iya. Kalau hari ini belum bisa kita membeli baju seragam, jangan berkecil hati. Iya. Suatu saat Allah akan berikan kemampuan kita untuk membeli. Kalau hari ini hanya mampu untuk mencicil, jangan berkecil hati. Suatu saat kita akan bayar kontan dan cash. Artinya apa? Jangan apapun yang kita alami di dalam kehidupan kita sehari-hari, jangan menyalahkan alam. Jangan menyalahkan, tapi yakin dan percaya Allah jauh lebih tahu, karena Allah tahu apa yang pantas untuk kita. Alhamdulillahirabbil alamin. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Narekko pada-pada jama-jamatta, pada-padaki mabbelu sanggara, pada-padaki mabbelu sandala. Contoh, ya. Pada-padai bali bolata mabbelu sandala, idi mabbelu sandala to. Tapi kebetulangngi bali bolata maega pangellinna, idi depa. Jangan berkecil hati, jangan berpikiran yang tidak baik. Ai, detto gaje'na natuna-tuneka ero. Senna makkeda bali bolana, ai, wita memang nangnge mammiccu lo timoreng nangnge. Nammiccu wita nangnge ro piolona pintunna gareddutta. Iya. Biasa kayak ibu to, tengnga benni biasa ko moto ka tengnga benni, ko moto ka tengnga benni. Maderri ero ko moto natuda-tuda nakoro. Maderri seddi maggaruru ko sema, aga ro maggaruru. Loka iseliwi, ternyata engka to toa iya den addeng abulaku, ada ko made muto amalagi. Iya. Iya. Bu, wa ma hum bidarrina bi ahadin. Tidak akan ada orang yang mampu mencelakai kita kecuali dengan izin Allah. Tidak akan mampu orang yang menghina kita kecuali dengan izin Allah. Maka kita yakin Allah jauh lebih tahu daripada kita. Makanya alhamdulillahirabbil alamin. Aja na sabaraki. Mungkin saja ada hal-hal yang belum bisa belajar. Makanya engka wettunna roko, engka wettunna suju, engka wettunna. Makanya alhamdulillahi rabbil alamin. Begitu juga kita hamba Allah, ketika Allah memberikan kekuatan, nawerengngi awatangeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nawerengngi agalangke Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dong sombong, jangan sombong. Iya. Makanjai jama-jamatta, makanjai usahata, jangan takabur. Iya. Makanjai wassele'na daretta, makanjai wassele'na galutta, jangan takabur. Ibu, Ibu, jangan takabur. Nasaba magai, terkadang hari ini kita mampu berdiri, suatu saat mungkin tulang rusuk kita tidak mampu lagi berdiri tegak. To sujudna. Hari ini masih bisa mampu berdiri, suatu saat nanti wedding jaji de'na nulle tettongnge to tudanna. Wedding jaji to liuna dan lain sebagainya. Maka kalau hari ini kita memiliki kemampuan, maka marilah kita, saudara, lihat saudara-saudara kita, tetangga-tetangga kita, kita bantu mereka. Ibantu mereka. Itulungi. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Tolong menolong dengan kebaikan, jangan tolong menolong dalam keburukan. Allah akan turunkan pertolongan kepada hambanya. Napaturungi pattulunna Puang Allah Ta'ala ri seddie kampong, napatulungi pattulunna Puang Allah Ta'ala ri seddie onrong, napatulungi pattulunna Puang Allah Ta'ala ri seddie ata. Narekko yero atae napojiwi situlung-tulung padanna rupa tau, makanya alhamdulillahi rabbil alamin. Ya, biasa tu Pak, Bu, massandala jence, mabbaju liwe' lampena, de'na namelo giling-giling. Igore ko bali bolana de'na giling-giling. Senna matu tallopo iko solongangnge degaga ker. Takka de bali bolana anre sombongmu. Ibu. Ketawa ki nasaba di makkuato. Ibu. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه وسلم. Ketika kita merasakan kesusahan, kesedihan, bacalah salawat ini. Nah, alhamdulillahi rabbil, itu yang pertama. Yang kedua, pelajaran yang kita mau ambil dari salat, mulai dari pertama kita takbir sampai kita menutup dengan salam, tidak ada inti daripada itu adalah zikir kepada Allah. Subhanallah, Allahu Akbar, Al-Quran, doa, Subhanallah, Allahu Akbar, tahiyat, salawat. Itu semua menandakan untuk ingat kepada Allah. Artinya apa? Hikmah yang kita mau ambil, jangan pernah putus ingatan kita kepada Allah. Allah mau memberikan kehidupan yang baik, jangan lupa untuk ingat kepada Allah. Allah mau memberikan kehidupan yang sempit, kehidupan kita belum sukses kita rasa, jangan lupa untuk ingat kepada Allah. Makanya berzikir. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ya. Ingat, issengngi, majeppu aringngerangngi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, تطمئن القلوب. Tidak ada orang yang tidak punya masalah. Degaga tau, degaga masalahna. Degaga tau, degaga, apa namanya, masalah yang dia hadapi. Engka mana masalahna. Pada lemmi masalah. Iya, pada lemmi, Pak. Wito ko Facebook, engka masalahna Ali, tolak cintana. Iya. Iya. Ah? Iya, ternyata, iya. Engka, iya. Engka. Iya, engka si matu masalahna. Ye, naccetti masalah siro, naccetti te ibu-ibu lo majelis taklim. Ih, itu si aku dia mulo majelis taklim aja na moceng di tau. Tau malasa to, iya. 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 Tapi nah, apakah kita ini tidak punya masalah? Orang yang paling dekat kepada Allah, orang yang paling dicintai oleh Allah pun mendapatkan masalah. Siapakah mereka? Mari kita lihat sejarah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak masalah. Lokka Taif, ya sirimpekeng yukku masyarakatna Taif. Iya, masyarakatna Taif ya sirimpekeng. Iya. Itu nih kisah sejarah ini sudah kita sering. Iya, masyarakat Taif. Makkeda Jibril, "Muhammad, maga tu Muhammad, magi ko wakkai buluna Taif, upatanrakengi masyarakatna Taif, nakka mate-mate masyarakatna Taif." Kira-kira aga naseng Nabitta, "De, iko ya ro matu matangang macerama nasirimpeki ka muslimatna endu." "Maga tu?" Engka de pacama, "Maga tu Pak Ustaz?" Aku terselesaikan. Tapi aga naseng Nabitta, "La ya Jibril, yeko de pa nulle makkukkue anakna pa, yeko tania pa anakna appona pa, yeko tania pa appona appo uttuna pa, narekko tania pa appo uttuna appo kaci-kacinna, yeko tania pa appo kaci-kacinna appo sandalakna." Lettu appona. Iya. Appona, appo paccucun dan lain sebagainya. Sampai sekarang masyarakat Taif 100 persen masyarakatnya umat Islam. Akhirnya Taif sekarang dikenal sebagai negeri para raja. Magai Taif itu aga senna? Bogornya Indonesia. Bogornya Indonesia. Loki Taif okoro, ko biasa jamaah ero ibawa lo Taif. 2 jam, 2 jam perjalanan dari Mekah ke Taif, kurang lebih 2 jam. Nah, ada, tapi sebaik-baik orang yang bermasalah langsung ingat kepada Allah. Maka salat mengajarkan mappammula-pammulang lettu paccappureng, de gaga pada nappagguruangngi aringerrangeng lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Engkaga tau mappammula takabbere lettu bere selleng de nalesse-lesse sempajanna? Biasa mato lesse. Iya, biasa lesse. Bahkan sahabat pun, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang, mappammula nabukka sempajanna takabbere, lettu mabbere selleng, de nengka nalesse-lesse peringeranna, waleangngi serubakkue. Makkeda Ali. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Permatero mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullah." Makkeda Ali, "Tegini ro serubang ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Serubangngi mengngerra wettu massempajang." Iya. Pada ya makkeda, de nangka matennangi nasaba melo-melo oleh-oleh. Ibu. Ibu. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La yaq'udu qaumun yadzkurunallaha azza wa jal illa khaffathumul malaika wa ghasyiyathumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa zakarahumullahu fima indahum." De natuda-tuda sedde tau, de nasipulu sedde kaum, sangadinna sipulungenna papole aringerrangeng ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, khaffathumul malaika, isalipuriwi ri malaika'e. Wa ghasyiyathumur rahmah, ipaturungiwi pammase. Wa nazalat alaihimus sakinah, diberikan ketenangan. Maka kenapa wajah-wajah muslimat ini wajah-wajahnya penuh dengan keceriaan? Iya. Jauh dari hutang. Penuh dengan kebahagiaan. Kenapa keceriaan? Karena Allah janji kepada kita melalui baginda Rasulullah, hadir ki okkoe lenynye maneng masalahta. Kenapa? Lenynye maneng. Ya, yallupe maneng jolo makkeda purni ge panre manu ero, purni ge panre de, yallupe maneng ero. Reo pi matu ni ngerang, akkeda Allah, de nene panre manu Muhammad Rasulullah. Wa zakarahumullahu fima indahum, iteppu-teppu asenna riolona malaika'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Weh, Ibu, Ibu, jangankan Allah menyebutkan namanya, saya tidak bisa bayangkan gurunda Ustaz Jamal ini, nappenangi paccama turu teppu asenna, pasti berbunga-bunga hati. Pekkoni ko Puang Allah Ta'ala nateppu asetta ko yolona malaika'e. Iya. Makanya alhamdulillahi rabbil alam. Maka salat menginginkan untuk kita selalu ingat kepada Allah. Allahu Akbar. Ketika Allah memberikan kekuatan untuk berdiri, jangan lupa Allahu Akbar. Usaha kita mampu berdiri tegak. Allahu Akbar. Bukan karena kekuatan kita, tapi karena izin dan segala kebesaran Allah. Ketika usaha kita lancar, pertanian kita, perkebunan kita, makanja iwasilina, Allahu Akbar. Tapi ketika usaha mengalami penurunan, Allahu Akbar. Jangan lupa untuk berzikir kepada Allah. Mungkin ada pelajarannya Allah berikan kepada kita. Iya. Narekko nonoi pangellitta, aja na makkeda, "We, maje na dono panen pangellie." Lele no sappa, de to gaga-gaga to maddimpa batu ko yolona. Iya. Muda su tambe-tambe dosata. Iya. Aja na. Yakin Allah akan berikan. Periksa diri. Allahu Akbar. Ketika Allah memberikan kita, malemma-lemma pineddingnge, usaha menurun, jangan lupa subhanallah, Allahu Akbar, subhanallah wa bihamdi. Inilah mengajarkan untuk selalu berzikir kepada Allah. Ya, aja na. Ya, ko engka tau maga senna, mattengangi massempajang, nacerita kita, aja nu jampangi be. Allahu Akbar. Contoh, contoh, contoh. Massempajang ki kan? Allahu Akbar. Tappa engka cerita jilbata, jilba'na sisesa, ro'na sisasse. Iya, aja ni makkeda, mana ke yo, mako yero pake, aja na. Iya na, pakanjaki ni paringeratta apa? Ya ko meloki murus yero, masolangi sempajatta. Mappakutoro matu di, ya ko engkana meloki murus, nasolangi atu to ngellinota. Ibu, Ibu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu akbar. Ibu-ibu di belakang, suara saya terdengar, Ibu? Terdengar? Wajah saya yang ganteng kelihatan nggak? Kelihatan? Mudah-mudahan ibu-ibu yang di luar ini, mereka yang duluan masuk surga. Amin. Ya, Bu ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu yang kedua. Yang pertama, setiap masa sininna sewa-sewai engka maneng wettunna. Yang kedua, jangan lupa untuk berzikir kepada Allah. Yang ketiga, aga nero yang ketellu, Ibu? Ko massempajakki, kira-kira kegaki makkita? Makkita lo benreng, lo yolo, lo yase. Kira-kira kita salat menghadap ke depan pada arah sujud. Allahu Akbar. Aga melo yala agguruang? Aga agguruang melo riala ye? Makkita rioloki ri lalenna tutungang linota. Kira-kira ko engka to massempajang, Allahu Akbar. Kira-kira engka to massempajang mappakkoro? Ye ko engka to massempajang mappakkoro, maga modele'na? Iya. Iya. Makkeda tau malasa. Iya. Yarega engka to massempajang, Allahu Akbar. Mega ladde kedona, mai soroni, manuni, magani sini. Ya. Lah senam pagi ni, agani, maju ke depan, ke kiri. Kira-kira. Tapi apa yang harus kita lakukan? Tegak berdiri, menghadap kepada depan, sujud yang kita tempati sujud. Artinya apa? Idi ko meloki massempajang, matennang pinedditta, ajana taurusi urusanna tauwe. Betul, Ibu? Betul? Betul apa betul? Aja namurusi, Pak. Ya, ko engka tau massempajang, purana takabbere, giling lao kiri, giling lao kanang. Apakah sholatnya khusyuk? Giling lao kiri, giling lao kanang, makanja mopi sempajanna. Manyameng moko alena mi terganggu, makkano ko naganggu toni tauwe. Purani takabbere. Iya, aja namire. Apa engka tau tu biasa tu massempajang. Iyena mega makkukue, melo maneng murusi urusanna tauwe. Melo maneng jama-jamanna tauwe. Melo maneng rangkai urusanna tauwe. Maka yakin dan percaya kehidupannya tidak akan pernah merasakan kebahagiaan. Maka salat memberikan pelajaran bagi kita. Alaki agguruang ri lalenna sempajangnge, insya Allah matennangi peneditta. Fokus pada satu titik, makkita riawa. Pada saat itu engka ke koro matennang peneditta. Ini arah guruang. Malaki guruang. Ya, jangan mau perhatikan teh, melona malipa, melona mabalo-balo warnana, kudara botto pena, biru rokna. Aja na mupodangngi makkeda. Iya, iya. Musongkokna cella, wajajunna pute, itu. Ah? Beserubanna cella. Iya. Itu lagi, itu na ibu yang mereka turi, dia napa itu makan? Kada ka aga jatu makan, makan aga nako dia namelo rewa timuta. Ternyata maka iti nasi rupa sungkui, matanre ada suku. Iya. Iya. Dia dulu, Bu. Tapi ketika kita mau tenang hidup, maka ambillah pelajaran di dalam sholat. Fokus pada satu tujuan. Iya kan? Ya. Engka tau tu, ya, melo manengngi rusu. Engka to tau, melo alena melo selle malaikat Malik. Iya. Iya. Malaikat Malik sibawa malaikat Ridwan. Rusu maneng nakkeda, iyemi odding tama suruga, iyemi odding tama ranaka. Rusu maneng? Iya. Iya. Engka to tau, nurusu maneng? Alena bawang cocok, sala maneng tauwe, wai. Masessai e. Masessai e. Iya, Bu. Engka umma'na Nabi Musa, makkasiwiang 350 taung. Sage, Bu? 350 taung. Pada saat itu Nabi Musa mau keliling-keliling. Jokka-jokka mite ummana, engka koro ummana ro. Kekor mana? Karena memang ummanya Nabi Musa malampe. Engkana to ku permakasio 350 taung. Kana? Ada mi? Kami ada topa. Macam ni siruntu ero ummana. Makkeda, ya Nabi Allah, meloka makkutana. Makkedani Nabi Musa, ye aga melo takkutanang? Makkeda engkaro melo wakkutana ya Rasulullah, coba gere tacekki gere makkeda tenro ni onrongekku iya. Tenro ni makkeda aga memang? Nakkeda ya Rasulullah, saya ini sudah 350 tahun makkasiwiang tanpa melakukan dosa, coba gere tacekki gere tenro na lettu podangi ri Puang Allah Taala tenro ni onrongekku. Akhirnya Nabi Musa bangga dimintakan pertolongan kepada umatnya. Manuni Nabi Musa merello doang, turun wahyu dari Allah. Makkeda Puang Allah Taala, eh Musa, podangi itu tauwe, makkeda itu tauwe, okko renaka paling mariawa onronna. Bu, 350 taung. Makkasiwiang neraka onronna paling mariawa topa. Akhirnya lettu napodangi, makkedani, magani, magani ya Musa, magani. Aga naseng Nabi Musa, aja muaselo ko podang ya, nakkeda iya, nakkeda renaka paling mariawa tonroi. Cam, aga sana majjamerru tappana. Majjamerru tappana. Dena jena yatteki dena ninu, dena najena yatteki dena jena mette. Maga jitu tau magallie. Maga tau magalli degaga. Sehingga apa jamaah yang dimuliakan Allah? Dia sudah 350 tahun makkasiwiang. Nah, masih diberikan oleh Allah surga, aga senna neraka paling bawah. Neraka paling bawah unron. Neraka paling yawa unron. Bagaimana dengan sahabat-sahabatnya yang 200 tahun, yang 105 tahun, yang 150 tahun? Bagaimana dengan umat Nabi Muhammad yang hanya 60 tahun? Takkajenna kasiero umatna Nabi Musa, takkajenna. Purana takkajenna, sampenni takkajenna, lawi ko Nabi Musa, lawi ko Nabi Musa. Pemeng, aga napoda Nabi Musa? Ya Musa, ya Nabi Allah, eh Nabinna Puang Allah Ta'ala, saya ridha Allah memasukkan saya di dalam neraka yang paling bawah. Opurioni yero engkae makkeda iya matu ko ka ranaka paling mariawa nataro ka Puang Allah Ta'ala. Tapi engka parelluakku, ceddi ba parelluakku ya Nabi Allah. Makkeda Nabi Musa, "Aga na ero?" Iyanaritu, "Ya Nabi Allah, podangngi Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi narekko tamaka ri laleng suruga, paloppoiwi ro watakkaleku, paloppoiwi sehingga ranaka itu penuh dengan kebesaran diriku, sehingga de'na gaga tau wedding tama ranaka selainna iya bawang." Bu, bayangkan itu. Coba bayangkan. Makkeda Nabi Musa heran, "Baik, oke, kalau begitu saya padang launi maddarari." Onro naccanna te tama ranaka. Iyana bawang, iyana bawi, calla aja na gaci mucallai. Cai makkeda, "Eh, Puang, iyana kasi bawang mupatama pa passongko cellai ne mupatama, Puang, aja na mupatama maneng muslimana." Muslimana. Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Purana napa maddarari Nabi Musa, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya Nabi Allah, hambamu itu, umatmu itu, saya angkat naik ke dalam surga yang paling tinggi." Apa hikmah miliari, Bu? Jangan sombong dengan ibadah kita, tapi senantiasa mengharapkan rahmat dan ridha Allah. Ya. Katu biasa, Bu, nappai sisse mabbaju kurung, nanuni tauwe massulara lampe. Ya. Kabakkoro kan? Iya. Ewenni mana mabbaju kurung, na ceceweni tau mallipa e. Iya. Kede inilah pakaian surga. Terus mallipa e pakaian neraka. Weh. Aja bosse. Ewenni mana nabbaju kurung, de to peneng kana lo mekkaro. Artinya apa? Mari kita saling menghargai. Aja na murusi urusanna tauwe. Aja na murusi. Apakah kita tidak boleh menegur ketika kita melihat orang yang salah? Boleh. Bu, apakah kita tidak boleh menegur? Boleh. Tapi bagaimana caranya? Contoh, ye ko engka tau massempajang mangaribi, imanna passongko cella'e. Massempajang mangaribi. Kebetulan massempajang mangaribi, malliwengi sempajanna, patanrakang. Aga kira-kira mepoi di mamunge monri? Apaka melo ipoda makkeda, "He, malliwengi poi mang." Naliwengi Parepare. Ipodangi mapakkoro? Tidak. Apakah idi melo iposi bici-biciki? Ibici ni ketua panitia. Ibici toni paccama. Makkedai, "Iya makanja kapa kui paselle imang, ipo imang. Anu, makanja kui paselle imang, de penyana kanyu make imang mana ka sempajang mangaribi patanrakang." Makkedani ibu-ibu monri, "Oh, makkeda mi mangaji, maji nengker mu, mupake maki imang." Malampe toni bacana, de tona nameroko. Terima koni ni. Ni gaji surakko melli. Agana ko make dada-dana ni biti, depa na meroko. Apakah seperti itu kita menegur? Tidak. Tapi bagaimana Islam? Salat mengajarkan kepada kita, "Subhanallah." "Subhanallah." Tapi itu pun engka to aturan-aturanna, engka tata tertibna, engka SOP-na. Aja masa mamana mette sidi magi sigi, "Subhanallah." Masih lagi po imang. Aga pale? Di depan, di belakang imang yang menegur. Eko ero munrinna imangnge de namenga, sampinna si. Eko sampinna de, takkalupa si, sampinna si. Yage munrinna, "Subhanallah." Ako ko takkalupa mana ni? Pekkoni? Iya. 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 Aga senna. Bukan seperti itu. Aja na masamang. Ya, raja si sele-sele. Mette monri makkeda, "Subhanallah." Mette sampinna makkeda, "Subhanallah." Mette si mor samping kananna, "Subhanallah." Mette anana monri makkeda, "Subhanallah." Mari massempajang. Ya. Idi makkunrai age poga, apakah berteriak? Tidak. Tapi bertepuk. Ya, bertepuk. Aja tosi matepu manengngi munri. Wah. Wah, hancur. Ibu. Ibu. Maka daripada S P ko ni ku allupe manengi. Massempajang Isya ki. Allahu Akbar. De nagenna sempajangnge. Sempajang Isya patang rakang. Ternyata tellung rakammi nappa mattahiya. Imang de' namenga, makmum takkalupa, e monri nalebbi-lebbi pa, e monri aja memenna. De'gaga maringerrang. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Aga ne kupogau ko mappakkoro modele'na? Takkalupai. Rewani bolata, purani minung sanggara, manre sanggara dua penne, purani minung kopi dua kaca. Mattalipongi pukkatte. Po imang. Sala-salangngi je seddi sempajanna pasongko cella'e. Makkeda Ibu Imang maneng kena kede. Tellung rakammi si seddi na sempajang Isya. Makkeda inang Ibu Imang na telipongi ani. Ibu Haji Maryam na pun telipongi mun. Ketua muslimat na apa mi hadir di situ. Makkeda, Ibu, maga je tasedding ero sempajang Isya nang na kede. Engka je seddi yang makalele pada seddi ko de' nagenna sempajang Isya ta. Ketika semua beberapa sudah banyak sumber informasi kita dapat, dan ternyata sala-salangi sempajangnge, aja na mulo masigi mumungkai makkeda, "He, sala-salangi sempajangnge nangnge." Aga na ipogau ko mappakkoro jamaah Ibu, laoni majjenne naspa massempajang pemeng. Massempajang pemeng. Pekkoni ko engka mopi koro, depa ni salai sempajang tudang sempajangnge? Depa, engka mopi koro purata mabbere sala, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." 1 menit, menga manu, de je na genna seddingnge, aja na muarukke ko jamaah e munri. Aja na, mangkani massempajang pemeng, engkani tettu engka. Aga pale, satu berdiri orang melakukan qamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, qamat ni. Purana qamat, makkeda pu imang, siaga kuranna? Seddi rakaat kuranna, passukkuni seddi rakaat. Allahu Akbar, sujud mataya. Sebelum ki mabbere selleng, tutup dengan sujud sahwi. Subhanaka man la yanamu wa la yashu. Aja na muturu musi bici-bici. Ibu. Ibu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Jaman ko kita salawat berjamaah, Ibu ya. Namu de' ni ya, apala yang penting pekedi mu timu de' ni sengkin. Pada koro, ini sedina apala. Imana ka masamangi kedo timunni siba matanna. Bu, mengaku ki saja toh. Alhamdulillah. Massempajangi fokus di depan. Aja na murusi urusanna tauwe. Iya ko de' melo baca Yasin wenni Juma, aja na muaccengi te mangaji Yasin. Iya ko de' melo tudang massikkiri purana massempajang tauwe, aja na muaccengi te massikkiri tudang ko pura massempajang. Narekko de' melo majjama ko pura massempajang tauwe, aja na maccengi tauwe majjama. Iya, dan maccengi. Kenapa? Insya Allah dengan seperti ini amangi kampotta, amattoi pabbere jamaah. Tapi ko engka tau nalena bawang naseng tongeng, alena bawang naseng macca, alena bawang melo tama suruga, tama mana tu ranaka. Bah, iya. Aga nako makkoi. Yero Nabi Isa alaihissalam tau jago mabbura, tau jago majjappi. Ye ko engka tau mapeddi matanna, pura mona werru Nabi Isa, madisingi makkita, rewo pakkitanna. Ye ko engka tau lumpu, de nullei jokkai nakenna penyakit lumpu, pura mena gessa Nabi Isa, madisingi pole risanna. Bahkan Nabi Isa alaihissalam tau mate, napatokkong, napatuo pemeng, elo ullena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwerengngi kelebihan lokko ri Nabi Isa. Pakkutanana, aga kira-kira pajjappinna Nabi Isa? Muya de to wissengngi, aja takkutanangngero, de wissengngi. Madosa ka tu kutakkutanai apa de wissengngi. Iya. Tapi engka seddi de nulle mpurewi Nabi Isa alaihissalam. Makkedani ero umma'na, "Tegana ero ya Nabi Allah?" Ibala'da tu, nakkeda ero bawang seddi lasa, "De ulle mpurewi." Makkeda Nabi Isa, "Kegana ero?" Napodangngi, makkeda umma'na, "Tegana ero ya Nabi Allah?" Iyanaritu tauwe nasengngi bawang na alena tongeng, salamana tauwe. Nasengnge alena coco, salamana tauwe. Alena bawang tuju, salamana tauwe. Alena bawang maccoco, salamana tauwe. Yeko engka tau nakenna lasa mappakkoro, yetu tauwe lasa de gaga pajjappinna, namo Nabi Isa cau to jappi. Detto gaga ke, Bu? De gaga? De gaga, Bu? De gaga mengaku. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, pertama apa tadi? Semua engka mana wettunna. Yang kedua, jangan lupa untuk ingat kepada Allah. Yang ketiga, fokus pada tujuan hidup. Jangan ngurus kehidupannya orang. Kita fokus pada tujuan hidup. Yang keempat adalah iyanaritu itu tu isempajangnge nasaba bere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa artinya? Aga aggura melo riala ri lalenna isempajangnge. Kita ibaratkan, kita pastikan kita menghabisi kehidupan kita, leleki ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pastikan kita semua selamat. Assalamualaikum warahmatullah. Salama i bali bolata pole ri pau-pau ada majata. Salama i bali bolata pole ri pau pangkaukeng majata. Assalamualaikum warahmatullah. Salama manekki. Tidak ada lagi tanggungan di akhirat. Dena gaga wedding iselesaikan okko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Pole ri pallawangenna atatta, nasaba de gaga igau bawang, de gaga ipeddiri atinna, de gaga tau itune-tunewi. Pada saat itu kita bersih dengan sesama manusia. Pada saat itu aleta mani bawa yurusu pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina, aga bettuanganna, pastikan kita semua bermaaf-maafan. Selesai manenni persoalanta ye sibawa bali bolata. Yeko sibombe-bombe mopi bali bolata siewani ada. Iya. Iya. Iya, ko engka mopa depa nasicoco, sicoco ni. Iya. Iya, ko pale depa tulle sietterengnge, setidaknya hati sudah damai. Iya. Iya, ko pale depa tulle mewe ada, setidaknya hati sudah tidak ada lagi rasa benci dan dendam di dalamnya. Makanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salat mengajarkan pekko carana idi salama manekki. Pekko carana to salama maneng. Tidak ada lagi. Nasaba magai, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, missegga tau matu kaminang rogi ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkeda sahabae, orang yang paling rugi ya Rasulullah, iyanaritu tau megae, tau berusahae bangkerro usahana. Tau mebbu seddi abalu-balukeng, lu cappui modalana, de gaga pangelli, tau rogi ero. Makkeda Nabitta, bukan itu orang yang rugi, tapi tau rogi matu ko sirimunrinna Puang Allah Ta'ala, iyanatu tau megae tuna-tunaiwi padanna rupa tau, peddiriwi atinna padanna rupa tau. Kenapa seperti demikian? Magi na wedding mappakkoro, jamaah yang dimuliakan Allah? Okko sirimunrinna Puang Allah Ta'ala matu, yello manenni pertanggungjawabanna. Kani bali bolata. Meloni tama, meloni tama suruga, tappa engka bali bolata. "Tuhan, jolo, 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 taro masennang." Aka manengka nakkada, "Saya punya tanggungan kepada alena." Manengka nakkada, "Iyanatu biasa wettukku tu, iyanatu biasa tu, wettunna tuo ri lino, de ulao pengajianna Muslimatna NU gara-gara alena." Manengka makkada memang, de gara-gara alena. Nagai na gara-gara, de napaja nacacaweka, matanre siwali jilbabku nacacaweka si. De si kasi ulao. Iya. Iya. De si ulao. Mabbalo-balo aja jukku nacacaweka si, masirika nataro. De si ulao. Gara-gara. Ternyata diselidiki memang betul, akhirnya yala sempajanna, yala appalang sempajanna. Cappu di sempajanna, engka mopa tanggunganna, yala si appalang puasana. Cappu di puasana, engka mopa, yala si appalang baca Quranna. Sekke'na, de' nagaga, cappu manenni appalanna napake massokong, de' nagaga. Aga nawedding yassokong, Ibu? Dosana naro purae gau bawang, inaro matu yala dosana. Dosana naro purae gau bawang, inaro yala dosa. Inaro yala matu dosana. Makanya salat mengajarkan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Assalamualaikum. Pastikan kita semua tanggungan kita de' nagaga. Yeko alena pale melo peddiri atitta, alena pale melo magaki cerita jaki, alena pale na, itu adalah amal gratis untuk kita. Ya. Bo, anna ko engka to mececeweki nakkeda, engka situ pa majelis taklim e. Nakkeda, iya, mito moto matu. Iya. Weh, mulewang ame suruga. Nakkeda, dia mama dapi. Ya, pakkoro, Bu. Iya kan? Iya kan? Iya. Daripada inilah tadi soal aja ni je murusui. Yang penting deceng melo ipogau. Nasaba sappa miranga to mappakotu? Ibu. Ibu. Alhamdulillah. Saddampeng-dampeng. Nabitta sallallahu alaihi wasallam, rigau engkana nakenna lasa dan penyakit itu sudah mendekati sakaratil maut. Massu Nabitta ri masigi, engka manengi sahabae. Dan itu sudah tidak bisa lagi berdiri dengan dianu meni, ibopo meni. Purana ero tettungi Nabitta sallallahu alaihi wasallam didampingi, mattei Nabitta makkede, "Siapa yang pernah saya zalimi di sini? Niga koe pura usolimi? Niga koe pura ugau bawang?" Kalau ada, mari kita selesaikan hari ini. Jangan lagi di akhirat kita selesaikan. Nabi kita, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mannessa-nessa to lise suruga, mannessa-nessa to ripojinna Puang Allah Ta'ala, mannessa-nessa to rijamin degaga dosana. Takut dengan dosa menzalimi orang. Takut dengan dosa menzalimi orang. Niga mettei siddi sahaba, "Saya, ya Rasulullah." Makkeda sahabae, "Kalau seperti itu, waktu itu saya pernah dicambuk, ya Rasulullah. Icambukka, mabbati alekkekku, nakenna cambuk." Iya, bati. Iya. Mabbati, "Hari ini saya meminta keadilan." Tettungi sahabae, Abu Bakar, "Hei, kalau hari ini ada tanggungan Rasulullah, jangan Rasulullah engkau pukul, biarlah saya, Rasulullah sudah sakit." Makkeda Nabitta, "Abu Bakar, jangan. Hari ini, ini bukan persoalan kamu, ini persoalan saya dengan beliau." Iya. Tettosi sahabana Umar bin Umar, "Ajana Nabitta, iyana. Nabitta malasai, de nulle, iyana." Aga nasu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Abu Bakar, Umar, ini bukan urusan kamu dengan dia, ini adalah urusan saya dengan dia." Mattei Ali, "Tidak usah engkau minta keadilan kepada Rasulullah, iyana sebagai tebusanna." Makkeda Nabitta, "Aja no." Nulli Nabitta, nulli maju. Maju lo yolo. Purana nulli maju riyolo, napodasi makkeda, "Ya Rasulullah, pada waktu itu saya tidak berpakaian baju. De' wabbaju ri wettue, nakennaka babba, melo tokka makkukue tabukka wajajutta." Pene maseleng manengi, macella manengi tappana sahabae. Makkeda tau pagai melo manu Nabitta. Maseleng. Tapi apakah Nabi? Nabi, "Tania ini urusanku. Hari ini selesai, saya tidak ada lagi tanggungan di akhirat. Selesai ini makkukue." Pada saat itu, jamaah yang dimuliakan Allah, naukka Nabitta wajajunna, Nabitta sallallahu alaihi wasallam naukka wajajunna. Ia nangi Ukasha, Ukasha namanya. Nakaddaui Nabitta sallallahu alaihi wasallam dengan rasa tangis, "Ya Rasulullah, saya tidak tega mencambuk dirimu, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, saya sangat rindu sekali, ya Rasulullah, ingin memelukmu, ya Rasulullah. Saya rindu sekali ingin menempelkan kulitmu dengan kulitmu, ya Rasulullah. Melo laddeka kasi pasideppe uliku, pasigesse uliku sibawa ulimu." Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Inilah orang yang diharamkan oleh Allah dimakan, apa namanya, dibakar kulitnya di api neraka." Haram. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, Ibu, maukah Ibu memaafkan kesalahan saya? Maukah Ibu memaafkan setiap candaan-candaan saya? Maukah Ibu memaafkan ko talliwa batiku takkaboro? Maafkanlah. Nasaba di akhirat mungkin saya sulit lagi mempertanggungjawabkannya. De'na mungkin kasi ada yang saya tidak terkenal, mungkin ada yang tersinggung dengan candaan saya, maka hari ini taddampengika maraja. Makanya salat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Pastikan semua kita tidak ada lagi tanggungan. Siaddampeng-dampengeng manakki jamaah yang dimuliakan Allah. Angka tellu bere selleng. Carana bere sellengnge. Tellu carana bere selleng, duang rupami bere selleng de'na wedding ijawab, siddimi bere selleng wedding ijawab. Tellu rupanna bere sellengnge, duang rupa de'na wedding ijawab bere sellengnge, siddimi bere selleng wedding ijawab. Nomoro seddi, bere sellenna, narekko to mabbere selleng okko ilaloi kibburu'e. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Magani kira-kira ko masa mabbere selleng, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," tappa mate, "Waalaikumsalam." Lari ke, Bu? Lari. De'na wedding jawab. Nomoro dua, bere sellenna tau massempajangnge. Iya. "Assalamualaikum warahmatullah," gilingi, naperu siwari tegili tu simak, "Waalaikumsalam." Iya. Kira-kira ko mappakoro modelena hancur sempajatta, hancur, de'na wedding bali. Iya. Yarega giling lao ri janga, "Assalamualaikum warahmatullah." Ibu Aji giling toi lolotang, "Waalaikumsalam." Napa kada, "Mbak." Ai, makkeda hancur bere selleng. De'na wedding. Bere selleng wedding jawab, seddi, dua de'na wedding jawab, seddimi wedding jawab. Yang bisa dijawab iyanaritu bere sellenna Ustaz Hamka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi masida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa asimi sultanik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Karim, jadikanlah pertemuan ini pertemuan yang penuh keberkahan. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim, jadikanlah silaturahmi ini adalah silaturahmi yang mendatangkan rahmat-Mu, ya Allah. Ya Allah, jangan hanya sampai di sini pertemuan ini, ya Allah. Pertemukanlah kami nanti di surga-Mu, ya Allah. Ya Allah, kumpulkanlah kami di dalam jannah-Mu, ya Allah. Ya Allah, kumpulkanlah kami dalam rahmat-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim, jadikanlah pertemuan ini pertemuan yang menghapus dosa-dosa, ya Allah. Tidak ada orang yang tidak punya dosa. Hamba ini punya dosa, hamba ini punya kesalahan, ya Allah. Hamba ini mengharapkan rahmat dan ampunan-Mu, ya Allah. Ya Allah, kalau bukan karena rahmat dan ampunan-Mu, ke mana hamba untuk mengharap, ya Allah? Rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya Allah, perkenankanlah doa kami, ya Allah. Ya Allah, dengarkanlah doa kami, ya Allah. Ya Allah, kabulkanlah doa kami, ya Allah. Karena Engkaulah Maha Mendengar, karena Engkaulah Maha Mengabulkan, karena Engkaulah Maha Mengabulkan segala hajat kami, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadil hajat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita tutup berselawat sama-sama. Insyaallah, mudah-mudahan selawat kita ini selawat yang keberkahan. Apa, tibbil qulub, ya? Kita hafal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi sahbihi wa sallim. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Kalau masih mau ki dengar ki ceramahna Passongko Celae, jangan khawatir, jangan berkecil hati. Insya Allah kawan-kawan kita dari tim media, ada Sarjana Paddissengeng, Sarjana Paringkalinga, ada Makkalipu, tonton, insya Allah yang penting kamu kotata, tapi jangan lupa kasih begini, ya, like, share, and comment. Yang begini, wah, sakit hati kita, ya, Ibu ya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.